Tata Ino, kamisaki, aski jayp'ukipan, art'uñan. Jallalla, jilata Freddy, jallalla, kullaka Nancy, aksa Radio San Gabriel tuqutpacha jallallt'añäni, ayllus marka suyus aka a nivel Qullasuyu, jiwasana Estado Plurinacional uñt'ata, uksa tuquru jallallt'añäni, aksa Radio San Gabriel pachata, jilata Freddy, kullaka Nancy. Hermano, temas importantes que vamos a abordar en esta tarde, por lo menos para brindarle la explicación correspondiente a nuestros hermanos, hermanas, tomando en cuenta también que ya se vienen las elecciones, hermano. Es verdad, hermana Nancy, muy preocupante, hay veces también estamos muy preocupados como la identidad y la cultura del Consejo de Gobierno de la Nación Aymara, kullaka Nancy. Jumanaka uñjawayapachatawa en noticias, aka Pomamaya, comunidad indígena originaria Payamaya uka tuqunxa, Pomamaya tuqunxa, qalltapxiwa aka municipio tuqunxa expropiaña a los comunarios, comunarias. Entonces, ukawa wali llakisiñjama, jilata Freddy, kullaka Nancy, nanakarusa walwa llakisiyapxitu. Ukatwa nanakaxa sapxayätxa, nayrja programanakansa, jilata Freddy, kullaka Nancy, parlakipatanwa, sasina aka ley INRAxa, ¿no? Wakichatawa expropiañataki, sasi. Jichhürunakaxa, kullakas, jilatas, khaya Pomamay markan jupanakaxa lurapxatänawa saneamiento simple por oficio de dotación. ¿No? Entonces, jichhüruxa uka saneamiento simple por oficio dotación, janiwa aka ley 777, aka Consejo Municipal del Alto jupanaka apsuwayapxixa, ukax valiwayapxitix, porque aka saneamiento simple por oficioxa, kunamti sayätxa, aka ciudad Alto markanjamxay, jupanakax mä saneamiento lurt'awayapxitix cuadro, cuadro, cuadro. Janiwa waqaychawaykapxiti, jupanakaxa jichhüruxa mä defensa mantapxiwa, utjiw siwa, aka Pomamaya markanxa, mä bofedal. Uka bofedal, claro, janiwa cumplkiti función social económica, ¿no? Porque jupanakax janiw satkapxit, porque umawa walja ukana, juqhunakarak, pero sí jupanakaxa awatisipxipï. Entonces, aka INRA tuquxa, janiwa mä saneamiento jupanakatakix aptawikiti uka bofedal. Entonces, aka ley 777, uka, aka Consejo Municipal jupanaka aprobia ukampixa, jupanakaxa uka bofedal kunamatixa aka comunidad originaria Pomamay uka tuqun jupanakaxa uñt'asipchixay mä patrimonio de la comunidad sata, porque nayrjatpach uñt'ata ancestronakatpach, pero jichhürunakaxa aka ley municipalampix jupanakax sawayxapxiwa aka Alto markatxa, aka señora Eva Copaxa sasina, jumani janiw uraqimäkit jumax ukax sas, sino pertenecexiwa como área verde a municipio de la ciudad del Alto. Entonces, ukxa ciudad del Alto, aka consejo, perdón, a municipio Alto aptasxapxä sasina, ¿no? Entonces, ukawa wali llakiskaña aka saneamiento INRA tuqumpi aka dotación tuqumpi mantkuka. Ukatwa sata quizás, jilata Freddy, jupanakaxa también enmarcapxiwa aka Constitución Política del Estado, porque cuando no cumple utilidad social económica, entonces tiene que cumplir utilidad pública. Entonces, uka leyampiw jupanakaxa aptasiñ munxapxi aka bofedal, aka Pomamaya markan. Janiwa uka kikanit, jilata Freddy. Khitinakatixa, jilatas, kullakas, aka a nivel del Estado Plurinacional, aka saneamiento simple por oficio mantkapxixa, aka dotación uka tuqumpix, kullakas, jupanakaxa kunapachatixa mä recurso natural uñstanixa, jawiranakansa, kuna qullunakansa, o misma comunidadanakansa, expropiacionax utjakipuniniw, jilata Freddy, kullaka Nancy, porque janiwa aka Constitución Política del Estadonxa qhanwa sixa, ¿no? Aka artículo 56, uka tuqunxa, derecho propietario siski uka tuqunxa, kullaka Nancy, sí, ¿no? Por ejemplo, aka párrafo 2 siwa, se garantiza la propiedad privada siempre, dice, ¿no? Que el uso se haga de ella no sea perjudicial al interés colectivo, sasaw, ¿sí, no? Entonces, uka tuqumpiw jupanakaxa aptapxi, porque aka interés colectivo, por ejemplo, jupanaka awatisipxän, kunamti sayät ninkrita, ¿no ve? Ukat jupanakaxa, jichhüruxa saneamiento aptasxapxi, uka saneamientonxa janiwa saneawiraqapxitix uka bofedal, jupanaka awatiskapxi uka. Entonces, mantapxarakiwa aka artículo 57, ¿sí, no? La expropiación se impondrá por causa de necesidad, utilidad pública calificada conforme con una ley. Jupanakaxa, aka municipio tuquxa, ukampipï aptawayxapxi jichhürunakaxa, aka comunidad originaria Pomamaya. Janiwa comunidad originaria Pomamayarukixa, aka 777-atakitix, sino ahí está los hermanos de comunidad indígena originaria Ingenio, ahí está la comunidad indígena originario Alto Milluni, ahí está lo que es la comunidad indígena originario Bajo Milluni. Entonces, por eso, jichhürusa, aka Radio San Gabriel tuqut qhanañcht'askakiñäniwa, aka ley INRA tuquxa, wali ñanqhachäwi jiwasanakataki. Entonces, uka tuqunxa, aka ley INRAxa, wakiyatawa expropiación ukataki, ¿no? Porque kunamatixa títulox six dotación, entonces, dotacionächixay, kunapachati municipio aptasiñ munxan o gobierno aptasiñ munxanxa, kutkatayxay, ¿no? Entonces, ukhamar wakiyatawa aka ley INRA tuquxa, jilata Freddy, kullaka Nancy. No, askiwa, jilat kullakanaka, ukhama qhanañcht'awinaka nayra pachanakasay ukham qhanañcht'atanaya, ¿no? INRA jay uksa tuqita, yas mantaskiwa, maymaya si están provincias, comunidades, municipio taypiru, suyt'apxätasas, medición ukampisas. Jay ukay, ¿no? Dotación, jay ukay, dotación, y hasta ukax. Mayt'kiristams jay ukhamakixiwa sasinwa qhanañcht'apxarakïna, ¿no? Yaqha jilatanakasa. Jichhürunakan jay uka uñtasitawa, aka Pomamaya jay uksa tuqina, jach'a uraqiw utjki jay ukxa aparañ munxapxaraki. Comunarios jupanakasa wal unuqtasipxarakix kullaka Nancy, jay uksa tuqitxa, ¿no? Jach'a uta uksa tuqirus purnuqtaniwayapxarakiwa. Claro que sí, es que también es un modo de protesta por esta normativa que ha dado a conocer el municipio alteño. Y bueno, pues bien nos explicaba el hermano Ino que son otro tipo de circunstancias las cuales también ha conllevado a que exista, ¿no? Esta defensa que en este momento tienen, pero aquello se va a tener que solucionar mediante el diálogo y obviamente a través de las normas y leyes, porque tampoco se puede estar constantemente, pues, en bloqueos y alarmados, principalmente a todos los ciudadanos quienes realizan sus funciones, ¿no? Y trabajan en el Jach'a Uta, hermano Freddy. Jay ukhamat, a ver, tukt'ayañataki jilata Ino, kamst'awaychisnasa markachirinakaru, niyamas aka Pomamaya, jay uksa tuqinx wali llakt'atapxaraki anchhit urasana. Ukawa jilata Freddy, kullaka Nancy, jichhürusa jupanakaxa mantapxiwa mä bloqueompi, janiwa jilatas servidores públicos jupanakaxa mantkapxiti, ¿no? Entonces, jupanakasa ya amenazapxarakiwa mantanipxäw uywanakampi sas, porque uywanakan awatisiñanakaw nanakana sasina. Entonces, uka tuqunwa jilata Freddy, wali llakiskaña, akhama comunarios y comunarias, comunidades indígenas originarios uka tuqun. Jichha kunatsa aka Pomamaya tuquruxa wali atakawayix municipioxa, aka Pomamaya markaxa, janiwa aka comunidadaxa, comunidad indígena originaria uñt'atakiti. Sino jupanakaxa sarantapxiwa mä cantonjama. Y están afiliado a la federación, o perdón, a Fesucarusu, organización sindical uka tuqur jupanakax afiliataw. Entonces, ukatwa jupanakaruxa, aka Pomamaya markaruxa, ñanqhachawayix, porque sindicalismo tuquxa uñt'atachixay, janis uraqinïkasp ukhama kullaka Nancy, ¿no? Entonces, aka Alto Milluni, Ingenio, Bajo Milluni, jupanakasti utjiwa, jupanakanxa mä autoridad originario, jupanakan utjarakiwa una organización de pueblos indígenas originarios Julián Apaza, sataw jupanakana, ¿no? Entonces, jupanakaxa mä reconstitución de los pueblos indígenas originarios lurawiyap. Entonces, ukatwa jupanakampixa, por ejemplo, Ingenio, Alto Milluni, Milluni, mantatawa con el consejo mä cuarto intermedio jupanakampix, ¿no? Porque janiwa askïkiti aka 77 sasin, pero Pomamayarusti, porque jupanakaxa Federación Única de Trabajadores Campesinos, aka sindicato tuqur afiliataw, entonces ukatwa jupanakaruxa wali ñanqhachawayixa aka ley 77 uka tuquxa. Entonces, ukanxa, jilata Freddy, jawillt'añäniwa. A todas las comunidades originarias, ayllus, markas, cantones, provincias, municipios, jilat kullakanaka, kunamtï nayax sapxayasma, aka ley INRA tuquxa expropiañatakiwa, jiwasanakar aparañatakiwa uraqi, ukatwa jiwasanakaruxa mä título de dotación jiwasanakar churistu, ¿no? Kunarsatï jupanakaxa munapxanixa aptasiñxa, jupanakax yasta aptasxä sasikipiniw jupanakaxa sarnaqapxani mediante la ley. Entonces, uka tuqunxwa jichhüru jawillt'apxsma jilat kullakanaka, aka ley INRA 1715, 3545, ch'axwañaxiwa, tukjañaw uka INRAxa aka Qullasuyu markan, porque janiwa jiwasanakatakixa, aka naciones, pueblos indígenas originarios uka tuqutakixa, walikiti jilata Freddy, kullaka Nancy. Entonces, ukatawa nanakasa como Consejo de Gobierno Nación Aymara saraqatawa socializaciones, pero jilatas, organizaciones sociales, Federación Únicas, las hermanas Bartolinas, Fesucarusus, Interculturales, jupanakaxa janiw amuyapkiti jilata Freddy, kullaka Nancy, jupanakaxa mayormente aka gobiernor alkatata, taqikunas jupanakatakix walikiskiwa. Jan uraqinixa walikiski, ¿no? Uraq aparistanixa walikiskaraki. Ukhamawa aka organizaciones sociales jichhüru Estado Plurinacionalan uñjasix. Ukatawa sata, jan uraqinïxañänix, kullaka Nancy, kuns lurañäx. Solo nos va a quedar nuestra fuerza, nuestro cuerpo. A la fuerza jiwasaxa, jan uraqinisaxa, vamos a ser esclavos, trabajadores asalariados. Por eso nació con el capitalismo el proletario. Los trabajadores asalariados, jilata Freddy, ¿no? Quizás wali jach'äspawa parlaña aka tuquta, kullaka Nancy, jilata Freddy, jawillt'atawa jilatanakaru, kullakanakaru, aka INRA, janir empoderaskipan a nivel Estado Plurinacional, janir tukuykipan saneamiento, akaxa tukjañaxaspawa aka ley INRA 1715, 3545. Ukatawa nanakaxa aka alcaldía punkunxa phichhantawayatwa uka ley INRA. Pero jichhürkamaxa, hay veces hay una autodeterminación, jilata, kun sañs munix autodeterminación, kullaka Nancy, autodetermina en su comunidad, decir, vamos a hacer saneamiento, y por eso es que sigue el saneamiento, jilata Freddy, kullaka Nancy. Walik jilata Ino, purt'aniwayta, yuspart'atätawa qhanan purt'anita, juk'ampi aksa tuqita qhanañcht'añataki markachirinakaru. Mä jallalla Freddy, kullaka Nancy, mä jallalla sasina Radio San Gabriel tuquru. Mä jallalla, jallalla, ukhamata jilata Ino, yasta jupasa qhanañcht'awayarakistu jilat kullakanaka, jay ukaw nayra pachanakatpacha, ¿no? Mayni jilatanakas purt'aniwayapki, jupanakas qhanañcht'apxarakïnwa, ¿no? Akaxa INRA, ¿no? Saneamiento, jay ukampi mantanipki, janiw askïkiti, janiw askïkiti.